अरे मारा धन्ना। अरे, ट्रैक्टर घणो बढ़िया मारो यो धन्नो। साफ सफाई राखनी पड़े इनकी। सोरा, रेटा उतर रे, ऊपर मत सड़। गंदो कर दियो ने। नवो ट्रैक्टर लाया जो तो हाल तो 3 दन नी व्या ने ऊपर सड़ रियो है ये। तो बा, ट्रैक्टर लाया तो गंदो तो वेगा नी यार, वो तो यार। थाके यो ट्रैक्टर लाया तो निधर मारे भी दूसरो लावे को। हाँ यार, सड़वा ने कई दी रिया ने, ट्रैक्टर लाया, ट्रैक्टर लाया कर दिया ने। हाँ यार, ने गत को कपड़ो दिया ट्रैक्टर के। खुद तो 5 दन में आपड़े ने ट्रैक्टर के रोज दन कपड़ो लगावे। कई कीरो तू? कई कीरो? हाँ, न्यूज कीरो मूं के। हाँ यार, खुद तो 5-3 दन में आपड़ो ने ट्रैक्टर के रोज दन कपड़ो लगी रहे। और कई कीरो? ज्यादा बोले मती, ने एक झापट में रेटा दूंगा, ट्रैक्टर ती रेटा ही ने पड़ी जागा है। हाँ, मने क्यो मूं काम करा कर जो मारा। और कई चंपा दा, मूं आग्यो देखा नवो ट्रैक्टर लाया थी, हैं? हाँ यार, नवो ट्रैक्टर सावे यार, के दूसरा मनका का नोरा करतो फरो, हैं? जो मने क्यो नवो ले ला, जो नवो ट्रैक्टर लायो मूं। हाँ, हाँ, नी, नी, बढ़िया सावे यार ट्रैक्टर तो यार। मारे लाणो यार ट्रैक्टर। थाके कतरा में पड़ियो? ओ, आपणे भगवान सांवरे सेठ की कृपा थी बढ़िया पड़ी गयो। 8.5 लाख में लाया है। ओ, जो है, बढ़िया पड़ी गयो आपणे तो। तो यार, मारे भी चाहिए यार ट्रैक्टर तो यार, हैं? के दूसरा मनका का नोरा करतो फरू, टेम पे आवे कोनी मने। ते एक मारे ही लेनो यार, क्यां ती लियो थाने आपने? मारे ही लेनो यार। हाँ, देवाड़ दांगा आगे। थाके तो और जमीन ज्यादा है, माके तो 4 एकड़ ही जे ने थाके तो, ये बधु यार, 10-12 एकड़, थाके तो सावे यार, लई लो, लई लो। देवाड़ दांगा, आपणे मलवा वारा ही जे वी तो। हाँ यार, सही रो यार, देखी लेगा आपड़े हिसाब थी भी। हाँ, देखी लेगा, आपड़े मलवा वारा ही जे। का पप्पा, कंके सई रो ट्रैक्टर? अणा के, अणा काकसा के, हैं? अणा ती तो मोटरसाइकिल का ट्यूब ने टायर नी बदलाय रे, ने ट्रैक्टर लागा। सोरा विषय विषय मत बोल, तो बोलवा की कने क्यो? ने जा, काकसा आया, अणा के प्रसाद लेना, आपड़े ट्रैक्टर की, ट्रैक्टर की प्रसाद खवाड़ काकसा ने, जा, प्रसाद लेना। पप्पा ई तो प्रसाद नी खावे, काकसा, अणा के शुगर की बीमारी है। कने क्यो? कोनी मारे शुगर की बीमारी। लापर बोल रहे हो? जा, जा, परसाद लेना। सोरा आको दन बोले मती, ने जो क्यो वो कर, जा परसाद लेना। तो हाँ, कई बढ़िया कीदो यार, कई चंपा दा। ट्रैक्टर ले लियो, ट्रैक्टर की या बात थी तो शाता है। वे कई भी काम पड़े तो दूसरा का नोरा नी करना पड़े। खरीदना कर लो, कई भी हाँकणो जोतनो, कई भी करनो वे, ने कई लाणो ले जाणो वे तो सब काम में काम दी दे यार यो। जदीज मने क्यो के, के नोरा करता फरो मनका का, हैं? एक दन फोन लगाओ, दो दन लगाओ, पांच दन लगाओ ने। आई कोनी, दूसरा के यहाँ है ने, यूं गई है ने। हैं? यूं तो है कोनी के फ्री में यूं कर दिया है। वाह धीरे होना है। तो ही मारा बेटा नखरा करेगी। मने क्यो लेनो जे, लई लो। लई लो आपड़ा ने देवा। तो कितरू लीधो का हो आपने? नगद लाया के किस्ता में लाया? ओ, आपे तो काश्तकार आदमी हो, आपे ये नगद लावा हो। किस्ता में लाया हूँ तो, पर हाँ, मतलब, भैया, आपणे किस्ता तो उतरी जागा के चलाऊंगा ट्रैक्टर ने, के काम पे भी लगाऊंगा तो किस्ता तो उतरी जागा। हाँ, किस्ता तो उतरी जागा। ये काम पे ने के ने दूसरा के यहाँ ने, ये महीने महीने किस्ते उतरी जागा, ने ट्रैक्टर भी आपणो हो जागा, बढ़िया रहेगा। काओ काकसा, आज तक गया कोनी थी, हैं? करा के जावे, हूँ तो प्रसाद बल्ले उबो हूँ, मने क्यो तू प्रसाद लावे, प्रसाद लावे, प्रसाद बल्ले उबो हूँ के। का रे सोरा, प्रसाद लावे क्यो तो, प्रसाद ला नी काकसा के। अरे यार पप्पा, वो तो यो कई नाम, थाने प्रसाद को वो डब्बा को ढक्कन खुलो मेल द्यो तो, के जो वो प्रसाद तो मिनकी खाई गी। प्रसाद कसी मिनकी ने नी खाई, ने यो दो बड़ी बड़ी आंखा को यो मिनको है के, अने खाई। तने खाई प्रसाद, हाँ। पप्पा कोनी हो, हाँची की रियो मूं, मने नी खाई, मिनकी खाई गी। अबार मूं घर ती बार निकली रियो ने ट्रैक्टर साफ करवा बल्ले, वण टेम पे तो 6-7 एक पेड़ा पड़ा था वण में ने, हैं? ने बार आती वक्त अतरी बार में मिनकी खाई गई। ता मुंडा पे कई लागी रही, पेड़ा लागी रहा। मारा बेटो बार में खाई ने गयो, बार ने ने झूठ बोली रहो, मुंडा पे पेड़ा लागी रहा थारे। ओ, वाओ, खावा दो भाई, कई चंपा दा खावा दो, कोई बारा के ही तो खाई जावे, कोई बात कोनी। अरे मान ली मने थाकी बात के बारा के खाई जावे, पर जो वे जोई चीज खाई जावे। हैं, घर में कई चीज लावो ने हुदी, आधो घंटो नी वे ने खाई जावे। वालो खावा दो, ले चालो, आपी तो चालो। मारे ट्रैक्टर लावणो, ट्रैक्टर लेने आवा, चालो। चालो जल्दी फेर, चालो।